Imanalla, imanalla, mamakuna, warmikuna, imanallata kapanchik, mayjan ayllu llaktamantata shamupankichik? Kuanchik, buenas tardes. Kuanchikka comunidad de Paniquindramanta kapanchik, de Esperanza. Sumak pacha, kikinkunaka ima yuyaywanta kay movilización, paro nishkakunapi kanajupankichik, mamakukuna? Buenas tardes, compañeras. Ñukanchik llaktamanta, comunidadkunamanta, wawakunamanta, ñukanchik chashna gasolinakuna subin, pasajekuna subin nishka, chayka chaykunamanta ña ñukanchikpillata llakita rikunajunchik, mana shuk ladomantakunaka kanchu, kay militarkuna, policiakuna imapash kay llaktallapita, kay llaktamantakunallata chashna maldadta ruranajushkakunamanta ñukataka ninanta na alli yaripan. Chayka nachu Noboa, ñukata nachu shuk engañowan cuenta votachirka, Noboami alli kanka nishpa ñukamantaka, na votankapak munakpipash chayka, más que todo na tiyarka shuk guiadorkuna, por ejemplo, shina kayna chay shuk watakunaka, kayka na valinchu, chaypa votaychik ima nikpika ñukanchikka de acuerdo votanka kanchik. Y chayka kunanka ñukanchik tonto cuenta yanka nikpilla votashkalla kashkanchik, chayka Ecuadorpa malota rurajun, más que todo, kunanka más que todo riki, golpe genteta dividijunmari kayka. Ari. Dividijunmari, na, shuk watakunaka tantanajushpama purin karkanchik. Kunan ñuka primera vez shamurkani, na ñukapash shina mal de salud kashka kaymanta na shamuy tukurkani. Kunan ña primera vez, por lo menos shuk punllakullatapash katisha risha nishpa, chaykarinpash ñuka comunidadpash shuk washa almuerzo imallapash kacharkani chaytaka. Ñuka saludmanta na shamuy tukurkani, chaykarinpash fuera Noboa nipani ñuka. Eso. Kunanka ña kutin wakin mashikuna ninajun, ñukanchik ayllu llaktakunapika obligashpa, multakunata ima pagachishpa, obligashpami kayma parokunaman shamunajun nishpa shimikuna tiyan. Chayka kikinkunataka obligarkachu o voluntariochu shamunajupankichik? Ñukanchikka voluntario shamunajupanchik, ñukanchik kawsayta pensasha, ñukanchik wawakunamanta, ñukanchik jovenkunamanta pensarishpa voluntad shamuparkanchik ñukanchikka, na pipash pagay nikpimaka shamuparkanchikchu, ñukanchikllata pensarina kanchik, imashami kay subsidiokuna mash subishpa rin. Buenas tardes. Chay gastoskunamanta ñukanchikpash katishpa shamushka purinajupanchik. Ari, mash sumak pacha. Paykunata ashtawan rimari. Mashiku, asha tapuytalla rurankapak munapanchik. Kikinka ña kutin imata yuyapanki, kay consulta popularta uyapashkankichu? Tapuykukuna tiyakrin kay shamuk noviembreta, nachu? Chay hawaka imata asha shimikukunata ima kunkapak munapanki, mashi? Ari, pagui, compañera, kay tapushkakunamanta. Ñuka partemantaka a nivel del pueblo, gulpi chay consultataka allipacha difundirishka kashka kachun munani. Wakinmantaka mana yachaymanta sipi votanajun, pero ciegamente. Pero allipacha mayjan ñawpaman apadorkunapash chay consultakuna, preguntakunataka cada comunidadkunaman chay, perdón, tapuykunata rurashpa, tukuylla, tukuylla chaykarinpash ama llullashpalla chay consultakunataka willachishka kachun. Chay de acuerdo a los dirigentes de cada comunidad, organizaciones sociales, clasistas, tukuykuna allipacha difundirishka kakpika ñawpaman apakkuna. Chaykunaka ña kutin derecho charin, paykuna ña kutin cada cual llaktakunapi paykunaka ña difundirishka kachun, ama pacha chay sipika votachun. ¿Por qué? Porque chay consultakunaka gobiernoka paypa ladopaklla shitashka kachun, kuanchik runa gentekunata, pueblo gentekunata, trabajador gentekunataka washaman shitashka kachun, ama, por ejemplo, chay preguntakuna tiyan, chay luchakuna, chay marchakunaka ama tiyashka kachunmari payka borrankapak munajun. Si mayjanpash kipa punllakuna luchakunata rurakpi, parokunata rurakpika, si sipi votashpaka, ñukanchikllata discriminarinajunchik. Chayka, sipi votashpaka, ña na chashna marchakunaman llukshi tukurinkachu. Chayka, mayjan marchakunaman llukshinkapak shinapika, chaykarinpash como constitucionpi ñukanchikllata sipi votashka kaymantaka, ña chaykarinpash a la cárcel. ¿Por qué? Chayka imata ninka, kuanchik defendinka? Ustedes mismos votaron por el sí. Ahora entonces, ¿qué están reclamando? Ninkami. Chaymantallatak kunanka nopi votana kanchik tukuylla preguntakunapi. ¿Por qué? Porque paykunaka, paykuna derechistakuna, banquerokunamari. Paykunaka ñukanchik gentekunataka sarunkapa munan. Ñukanchik pobre gente, trabajador gentekunataka hasta chaykari sarupayankapapacha munan. Ya que no, ñukanchikka, rikuy, pueblo gente, villa gentekuna, castellanopi rimashpaka, toda la gente del pueblo, de la ciudad, vive por el campo. El campo produce los productos para que salga al mercado. El campo da toda su subsistencia para que en el mercado abastezca suficientemente. Aun así, el gobierno nos dice que nosotros somos terroristas. Nosotros no somos terroristas. Nosotros somos gente que trabaja, gente que trabajamos desde la madrugada hasta el anochecer para dar de comer al pueblo. ¿De dónde cree que da frutos, las papas, todo lo que es hortalizas? ¿De dónde cree que sale? La gente de la ciudad no cultiva en las calles, no cultiva en las veredas para decir que nosotros cultivamos y comemos. La gente del campo le da de comer trabajando duro, duro, y aun así a nosotros nos dice que somos terroristas. Nosotros no somos terroristas. Así es que quisiera que toda la gente sepa muy bien de lo que, a dónde, cómo debemos votar en la consulta. Todo no, todo no. A eso nos vamos, señorita. Le agradezco. Juyayay runakuna. Juyayay runakuna, tukuyllakuna chaykarinpa. Toda la consulta, no, no, no. Eso tenemos que difundir. Todas las organizaciones sociales, clasistas, trabajadores, cabildos, todo tienen que socializar hacia la comunidad, difundir a toda la gente que trabaja duro, duro. No, nosotros no somos empresarios, nosotros no somos que vivimos de la empresa bancaria. Nosotros somos gente que trabajamos con nuestro sudor, nos alimenta. Y aun así, la gente cree que vive por sí. No, señor, la gente vive del campo, ya le dije. Eso es. Gracias, señor. Sumak pacha yupaychani, juyayay runakuna, juyayay ñukanchikunaka, llamkak mashikuna, mana terrorista kanchichu, y fuera Noboa, nachu. Ari, fuera Noboa, abajo chay gobierno de cartón. Pay. Y fuera, abajo el racismo, el clasismo. Somos humanos, somos hermanos. Tukuykuna paktalla ñawpama llukshina kapanchik. Así es, pay. Mashiku, imanalla, kikinka mayjan ayllu llaktamantata kapanki? Kay parroquia La Esperanza, comuna Paniquindramanta kani. Ya, Paniquindramanta. Kikinpa yuyaypika imatata yuyapanki kay combustible, kay subsidio jawa, ashtawankarin kayna punllapash ashtawan preciokuna wicharishpa jawama churarishpa karka, chay jawa, mashiku? Kayka lastimosamente kay gobiernoka shuk jatun llulla kan nachu. Kaypika más que todo gobiernoka nirka na, nunca na sikachishunchu subsidiotaka nish. Chayka qué pena kan nachu, chayka nish, que ministrokunawan genteta chayka nimash intimidankapak munan nachu, chaymanta ñukanchik como runaka alliguta shayarisha, ñukanchikka chaykanchik parana derechota charinchik. Kay subsidiota, subsidio jawamantaka una vez que más pobrekunaman chaykanchik callepi kawsakuna y más que todo chaykanchik último consumidoreskunaman kuanchik afectado llukshinchik. Claro, carrota charikunaman subsidiota kunka, subsidiolla chaykarinpash, subsidiota kuni nishaka gentepa concienciatama randin. Na kanka imashaka shuk pueblota ayudachunka. Transportistaskuna paykuna kullkita japin y ña tukurikpika ña subishun ninka. Chaytami na permitina kanchik ñukanchik, más que todo kay subsidiotaka como ecuatorianos derechota charinchik ñukanchikmanka, kuna de garantizana kan tukuylla pueblotaka, tanto pueblos Pueblos mestizos, cholos, tukuylla ñukanchikka un solo pueblo kanchik, pueblo ecuatoriano. Incluso kay combustibleta sikachinkapapash, combustibleka kanmari mala calidad, na kanka buena calidad internacionalta igualankapaka nachu. Incluso galonka na completo kan, solamente charin 3.60talla, na 4 litros kan gasolinakunapash. Chaymanta llakirinchik, chaykarinpash ñukanchikka como comuneros, como pueblos, ñukanchikka shamushkanchik chaykarinpash luchasha nachu, na pipash obligakpika, como derechota defendinkapak ñukanchikpa, según la artículo 98pika ñukanchikpa resistenciata ante constitución ñukanchikpaka amparan. Sumak pacha ña kuti, ari, shinami kan nachu, ñukanchik runa llaktakuna ashtawankarin kaypika nanarishka, afectarishka llukshinchik nachu. Shinapash ña kuti kay punllakuna ashtawankarin kay racismo mishukuna ñukanchikta ashtaka tatakurin nachu, vagokuna, imata nishpa nachu, chay hawa imatata kikinka nipanki? Paykunaka kullkita charinchik, charishaka paykunaka shuk rey kanchik nisha sintirin nachu, ñukanchiktaka desprecian, na chay kana kan nachu, ñukanchikka como pueblos, puebloka más bienkarin tukuy unirina kanchik, cualquier situación, gobiernoska chaykarinpash genteta manipulankapak yaykumunchu paykuna, kunanpillata imata sucede, paykuna altos millonarios kanchik nishaka 98 millonesta gobierno, familia del, chay gobiernoka imata rurka, kunan desaparecishka sería imanta, chay kullkika maypita kan, y ña kuti Fondo Monetariotaka fian, ña kuti chayka na chay kan, más que todo, más bien karin chay deudakunata cobrasha, gentepa, pueblo, seguridad, salud, educacionta garantizana derechota charin. Shinapacha kapan, ashtakata yupaychapani kikinpa yuyaykunawan, shinaka juyayay runa llaktakuna. Juyayay ñukanchik pueblos kichwa, siempre adelante llukshishun. Shinapacha kapan, ashtakata yupaychapani, mashiku.